آئی ءَ بازیں پروگرامے کتگ، تو ایشی زانگ بیت کہ آئی ءَ گوں یک فطری رشتہ ئے بوتگ کہ آئی ءِ انٹری ءَ بعد آئی ءِ مرکزی کردار بوتگ۔ پدا میڈیکل شعبہ ءَ آہگ ءَ پد، پدا تربت ءَ کیچ ءَ آئی ءِ ڈیوٹی ءُ ذمہ داری بوتگ، پدا اے نیمگ ءَ نیاتکگ، بلے بلوچی پہ پدا ما وتی مجلس ءَ آئی ءِ کوہنیں یاداں تازہ کنیں۔ تو اے بابت ءَ ما گیشیں جست کنیں۔ جی شرپداراں، دگہ ہم شخصیتے ساڑی انت کہ مئے گوما ڈاکٹر بیزن صبا، ڈاکٹر بیزن صبا وش اتکے مراگش ءَ۔ منت وار۔ ڈاکٹر بیزن صبا ہم ریڈیو ٹی وی ءَ وابستہ بوتگ، ایز اے کمپیئرنگ، و آئی ءَ ترجمہ ءِ حوالہ کتاب نوشتہ کتگ، انٹرنیشنل افسانہ ہم ترجمہ کتگاں، کلات کافکا ءِ ترجمہ ایں، درآمد البرٹ کامیو ئیگ ایں، و سچکان کہ انٹرنیشنل افسانہ بوتگاں، تو آئی ءَ ترجمہ کرتگاں، ہمے وڑا چیکوف ءِ کہ، ہما درچتگیں یا گچینیں افسانہ ہم ترجمہ کرتگاں، چکانی کتاب مسکین پنت قصہ ای ہم شنگ و تالان بوتگاں۔ تو ما ڈاکٹر بیزن ءَ ہم گوں ادب ءَ گوں، گوں ریڈیو ٹی وی ءَ گوں، باعث کمپیئر ہم کار کتگ، تو ما ڈاکٹر ءَ گیش جست کنیں۔ بندات ءَ واجہ ما تئی نیمگ ءَ رویں۔ آ زمانگ ءَ 1981 ہما زمانگ ءَ ٹی وی و ریڈیو یک وسیلہ ئے بوتا۔ اے وسیلہ ءَ شما وتی یک عرصے کتا، شمارا موقع ئے رستا، تو آ زمانگ ءِ کمو واقعات و حالات و پروگرام بابت ءَ سرپدی دئیں۔ نا، آ ٹیم ءَ کہ مئے دور و زمانہ بوتا۔ جی۔ ما چو تقریباً یک قسمے تو بسمجھ کہ ایکسیڈنٹلی شتاں ٹی وی ءَ۔ جی۔ تو ٹی وی ءَ کہ ما ایکسیڈنٹلی شتاں تو پدا رندا کہ ما پروجیکٹ کنگ ءِ کوشش کو سنگتاں مارا، جی۔ نوں ما دیما شتاں۔ ہاں۔ و خاص کر اے چیزا کہ ما بلوچی لینگویج ءَ، جی۔ صحیح معنی و صحیح طریقے دیما ببراں۔ جی۔ پرچہ چمے وقت ءَ ساری کہ ہر وقت اے ڈائیلاگ بوتگاں یا ایون رائٹراں ڈرامہ لکھتا، آ چو دگہ پیٹرن ءَ لکھتگاں، جی۔ ڈائیلاگ بوتگاں، کدی کدی انچو ادا بوتگاں، ہاں۔ کہ بالکل آ گپ نیگیٹو بوتگ۔ جی۔ نوں ما توک ءَ نوں شتاں، گڑا ما پینیٹریٹ کو اے چیزاں، دوسریں چیزاں کاؤنٹر کو، من یاد ایں، اے ساہگ ءِ سوج ڈرامہ، اے مردا لکھتگ، ایشی نام ایشی آٹھ بئی کتگ ات، شہباز ءِ سوج۔ واہ۔ شہباز ءِ سوج۔ سوج۔ ہاں۔ پرچہ آئی توکا دو قسطے ڈرامہ، آئی توکا مرکزی کردار من اتوں، دومی شمسہ خلجی ءَ۔ او منی تھیم ایش کہ منی پت گار ایں، پتا پٹگا آں۔ ہاں۔ شہباز ءِ سوج۔ نوں ما گو بھئی ساہگ ءِ سوجی کن۔ پت یک قسم ساہگے۔ ہاں۔ آئی شہباز بیچارگا۔ ہاں۔ ہمے گپ ءَ را مئے گوں زرت و ایشی ءَ را چینج کت و ساہگ ءِ سوج کو۔ ہمے چیز ءَ بازیں انچیں گپ اتاں کہ بالکل انچو دگہ وڑ اتاں، مطلب گوشت نہ کن۔ ہاں۔ بلے ما صحیح کت۔ کاسٹ ءِ توکا لہتیں نام اگاں تئی ذہن ءَ استاں، آ کئے بوت کناں، ہمے ڈرامہ ءِ توکا، گورم ءِ توکا، ہمے کاسٹ ءِ۔ من چہ آ ٹیم ءَ نوں انوں من نشتگوں، دوشی من نشتگاں، کم کم شما گپ ءَ، منی ذہن کم کم کار ءَ ایں۔ منی کرا علیم پریمی بوتا۔ آ چھوٹو رولا بوتا۔ او علیم مینگلے گوشاں من، مینگلے پریمی کنے۔ اچھا۔ ہمیں سارے نام پریمی بوتا۔ ادا بوتا۔ اے بوتا، شمسہ خلجی بوتا، عطیہ ارم بوتا، فضلی بوتا، فضل سلطان۔ فضلی بوتا، ہاں۔ قادر بوتا، اعظم بلوچ، ہاں۔ اے بوتا، باقی بازیں بوتگاں، لیکن چو من یاد نہ، اندازہ نیاگا نا۔ جی۔ باز بوتگاں۔ باز جوان۔ ترا گیشیں جست کنیں ڈاکٹر صاحب، شرپداراں رنگ بولان مجلس دیما روان انت، تو مئے موضوع سرحال لٹریچر و ادب انت، لازم ڈرامہ لٹریچر ءِ اہم تریں بہرے، قصہ ئی دروشم ءَ ڈرامہ گوشگ بوتگ، فلم و تھیٹر بہ بیت، تو ایشانی اہمیت است انت۔ ڈاکٹر صاحب، تو وتی شوق و جذبہ، خاص کر اے نیمگا، لٹریچر ءِ نیمگا ما زانگ لوٹیں، تئی سکین چوں بوتگ و دومی تو پد ترجمہ ءِ حسابا تو بازیں کارے ہم کرتگ و ادا کمپیئرے ہم کرتگ، اے وتی بنیادی چیزانی بابتا و انٹرسٹ و اے نیمگا آہگ ءِ رجحان بابت ءَ۔ منتوار واجہ امید صاحب اجازت ءَ گوں۔ ہاں۔ اصل ءَ چوش انت کہ ما گوشاں مئے بنیادی ردوم یا ہرچی کہ مئے ٹریننگ آ ریڈیو پاکستان ءَ بوتا۔ ہاں۔ ما کسان اتاں، اڑمبہ اسکول ءَ وانگا اتاں تو مئے کرا یک وسیلہ یا یک خبرے، یک صوتے، یک نیوزے، چیزے تو آ ریڈیو، ہاں۔ ریڈیو ات۔ آ زمانگا مئے میتگ و علاقہ توکا اخبار اے وڑیں چیز نیست ات۔ کتاب ہم ہما یک چکانی کتابے کدی کدی ہم ہشت نہ، نہ کہ ما وانگا اتاں، آ ٹائم ما ہمے گونڈوانی کتاب وانگ شروع کتاں یا اخبار جہان وانگ شروع کو۔ بلے مین کہ ہما بنیادی ما گوشنے کہ وسیلہ و ذریعہ ریڈیو ء۔ جی۔ ریڈیو پاکستان کوئٹہ انچو، مطلب، مشہور ات کہ مردماں جست کو کہ ریڈیو ءَ چی گو؟ ہو۔ عید بابا چی گپ گو؟ حال چی اتاں؟ مرچی خبر چی اتاں؟ تو آ زمانگ ءَ من یاد انت کہ صمد بنگلزئی ہمدا کہ استیں نیوز وانت۔ تو آئی بارہ مردمانی انچیں گپ اتاں، انچو مشہور ات، ایک نیوز ریڈرے، ہو۔ مردمانی توکا، میتگانی توکا مشہور ات۔ باقی اے کمپیئر و گپ جنوک یا کہ یت کنت پروڈیوسرز و آہانی واسطہ تو بلائیں نامے ات۔ جی۔ و دومی چیز ایش ات کہ ما پدا کہ وہدے اے چیانی توکا کہ اتکاں، گڑا ریڈیو توکا کہ اتکیں، گڑا اولی سرا منی شوق ہمے پیداک بو کہ ما چونکہ منا ریڈیو دوست ات و ما یک یک مردم بارہا زانت ریڈیو توکا کہ آنی چی مطلب کہ انت، چون انت، چی گپ جنت انت، چو کجام پروگرام کنت انت۔ آ زمانگا وہدے کہ ما میٹرک کو، اولی سرا مئے یک ٹیچرے است ات، مئے ہیڈ ماسٹر ات رفیق بلوچ، ہاں۔ شاہرک ءَ۔ تو رفیق صاحب تربت ئیگ ء، و منا ہمے معلوم ء کہ ریڈیو پاکستان تربت ءَ نیوز چیز وانیت۔ جی۔ من کہ نوں کالج ءَ روگا اتاں، گڑا من رفیق صاحب ءَ گو کہ منا یک سفارشی کاگدے بدے کہ من ریڈیو ءَ کار کنگ ءَ منا سک شوق انت۔ ہاں۔ تو رفیق صاحب ءَ یک لیٹرے لکھے دات، ما ہمے لیٹر ریفرنس ءَ شتاں تربت ءَ ریڈیو۔ جی۔ تو اودا آہاں گو ٹھیک ایں، ما ترا آڈیشن کناں، ما تئی آواز ءَ چاراں، چون ایں؟ تو اشاں کہ چارت، گوشی تو کہ استیں یا تو ہمے ورناہانی پروگرام واسطہ یک مضمونی چیزے بوان یا دگہ زیادہ ما ترا چی کت نہ کناں۔ مطلب ہمینچو زیادہ رش ات، ہمینچو ریڈیو پاپولر ات کہ مقابلہ ات۔ خیر ہمے وڑا پدا ما وہدے کوئٹہ وانگا اتکاں، پدا ہمے وسیلہ ادا اسٹیشن ڈائریکٹر ات عابد رضوی صاحب۔ تو من چموداں چی وتی واسطہ یک لیٹرے بھی آورت گوں، ریفرنسے آورت گوں۔ تو عابد رضوی صاحب چونکہ تربت ءَ بھی بوتگا، تو من یاد انت تو تربت ءَ کیچ بازیافت نام ءَ ریڈیو پاکستان ءِ تاوان ءَ یک بلائیں پروگرام بوتگا۔ جی۔ آ پروگرام توکا کہ استیں رضوی صاحب بلائیں رول ات۔ تو ادا کہ ما اتکاں پدا، ادا وت یک ماحولے ات، اسماعیل بلوچ، اختر ندیم، غوث بخش صابر، اے درائیں مردمانی موجودگی ءَ۔ نصیر شاہین صاحب است ات، حلیم مینگل، اے درائیں مردمانی موجودگی ءَ۔ گڑا مطلب یک بسمجھ کہ مئے دومی لوگ ریڈیو پاکستان ات۔ ہاں۔ پدا ہمدا کمپیئرنگ و مختلفیں پروگرامانی توکا حصہ زورت۔ ادب ہم ہمے ڈولا ات گوں، وہدے کہ ما تربت کالج ءَ وانگا اتاں تو مئے چیزے سنگتاں گوں نزیکی بوت کہ استیں ہمے لٹریری کار کنگا اتاں، سنگت لبزانکی مجلس آں جوڑ کتگا، تو ہمودا چی ما ہم لکھگ وانگ بندات کو۔ ہاں، باز جوان۔ جی شرف داراں، ستر ڈاکٹر بیزن کہ وتی ادبی بنداتی سفر بابت کہ آہاں چہ وڑیں سکین رستا، پدا ریڈیو، ٹی وی واقعی ادا یک ماحول بوتا، پلیٹ فارم بوتا کہ مردم کار کتا، گوں لٹریچر ءَ میوزیکل پروگرام بہ باں یا ڈرامہ بہ باں یا اداکاری و ازمکاری بہ بیت، تو اے وسیلہ بوتگ، ہمے وسیلہانی برکت ءَ یا مردم ادب ءِ گوما یک تعلقے یا سیادی بوتگ۔ جی، ڈاکٹر امید صاحب، یک شوق حبے بوتگ، آ شوق حب تو وتی کمیں وقت ءَ و مرکزی بنجلی کردار پیلو کرتگ، یک جوانیں چیزے بوتگ کہ آ زمانگ ءَ کمپیٹیشن ہم بوتگ و پدا تو نوک انٹری بوتگ۔ تو آ وقت ءَ کمپیٹیشن ءِ چے وڑیں حالے بوتگ و چاروکانی چے وڑیں رجحانے بوتگ؟ تو گوں من جناح روڈ ءَ روگا بوتگ، درائیں مردم ترا ہمے ڈرامانی وجہ ءَ ساری ءَ تئی چہرہ واقف بوتگ۔ اے بابت ءَ۔ بلے اے گپ ءَ من جناں، یک چیز ایشیں، کمپیٹیشن ءِ زمانہ بوتگ، آرٹسٹانی مئے کرا کمپیٹیشن بلکیں بوتگ، لیکن منی سنگتاں، سینئر سنگتاں، جی، غلام نبی بجلی بوتگ، قادر بوتگ، فضلی بوتگ، ایشاں، اعظم بلوچ بوتگ، ایشاں منا سک اوبلائج کتگ دیما برگ ءَ۔ ہاں۔ بجائے کہ من ٹانگ کشگ ءَ، حالانکہ من ینگ اتوں، جوان اتوں، من نوک ٹی وی ءَ پترتگ اتوں، اٹو منی اسکرین بیوٹی است، منی اسٹائل یا ما ایشاں باید من بداشتیں، بجائے دارگ ءَ ایشاں دلبڈی ایشاں ما داتگ۔ اوبلائج کتگ، دیما برتگ۔ سک منتوار سنگتانی۔ ہاں۔ یکی دومی باقی ایشے کہ اے ڈرامہ کہ من قصہ کو سائیگ سوج۔ ایشی توکا منی پت گاریں، پت ءِ نام سلطان ایں۔ ہاں۔ من نوں ایز اے سلطان بچ ترگا اوں، سرگردان اوں۔ ءُ ٹوٹل ڈرامہ دو قسط ءَ منا زیادہ ایکسپوز آ، تئی فیمیل ایکٹریس زیادہ ایکسپوز نہ اتاں، دگہ سائیڈ مردم ایکسپوز نہ۔ من کدی اداریں، کدی اداریں، کدی اداریں۔ ایشی اولی قسط کہ چلے، ما آتکوں دے تئی لیاقت بازار سنگت منگت گوں تاں۔ اوف۔ ہر کس گندی شو سلطان بچ، سلطان بچ۔ اچھا، ایوان تک ما ہاسپٹل شتوں، ہم ہر کس گوزی شو سلطان بچ، سلطان بچ۔ سلطان چلے